Һәәхәт бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көтлҗәхнь Яҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Ик Буурла багин усна сурлҗна тосхлтд техническ көдлмш эклв. Эн җилин лу сарла Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков орн-нутгин правительствин һардврт эрлһ орулсн хөөн Әрәсән правительствин ахлач Михаил Мишустина даалһврар 72 сай арслң мөңгн йилһгдв. Ода давулҗах техническ шинҗллт тосхлтын инженерн конструкц, ус белддг систем ямаран бәәдлтә гисн сурврмудт хәрү өгч, объектмүдин реконструкц кергтә аль угаг болн энүнә үниг үнлхмн. Давулсн көдлмшин ашар Ик Буурла усна сурлҗна багин иргч медхмн гиҗ правительствин ахлачин дарук Наран Күкеев келв. Эн көдлмшт подрядчикин долан бригад көдлҗәнә. Эдн тосхлтын конструкц, электр күчәр тетклһнә систем, турван болн арматурин бәәдлиг зун дууна һазрт шинҗлхмн. Дәкәд болхла, дааврта девсңгин өмн белдврин көдлмш, турван усн дарлтыг шинҗлх керг күцәгдхмн. Сарпан района Аршан Зелмнә дундын школд 30 көвүд-күүкд багтдг немр бәәрн тосхгдв. Нааран күс дундур наснас авн һурв күрсн бичкдүдин хойр баг ирхмн. Объект цуг бичкдүдт сән таал өгдг некврлә ирлцҗәнә. Өрүн болн үдин хотыг школын замд кехмн. Сурһулин учрежденьд бәәх бичкдүдт әәмшг уга таал бүрдәхин төлә видеохәләвр углгдв. Байрин кемд давсн керг-үүлдврт таңһчин правительствин ахлач Юрий Зайцев орлцҗ, бәәрн әмтиг шин бичкдүдин садик секгдсн байрла йөрәв. Дәкәд болхла, премьер шин объект хәләсн хөөн «Точка роста» цутхлңд одв. Келн-улсин «Демография» төсвәр Хальмгт 2019-гч җиләс авн региона сурһулин учрежденьст күс дундур наснас авн һурв күрсн бичкдүдин төлә 380 шин орм секгдв. Хальмг Таңһчин правительствин болн Әрәсән эрдм-сурһулин министерствин хоорнд тогтагдсн бооцаһар Хальмгин Толһач Бату Хасиковин дөңгәр шин бичкдүдин садикуд Ик Буурла, Юстин, Яшкулин, Яшалтан, Көтчнрә райодар секгдв. Элстд болн Сарпан районд шин немр тосхлтс бас кегдв. «Әрәсән» газетд Хальмгин нефтин болн газин зөөрин туск интервью барлгдв. Журналистин сурврмудт Росгеология холдингин производственн блокин генеральн директорин дарук Александр Афанасенков хәрү өгв. Энүнә келсәр, Хальмгт 50 нефттә болн газта һазр бәәнә. Ут тоодан углеводородн көрңгин аһу 110 сай тонн түлә тогтаҗана. Таңһчд гүн хәәврин болн бурлдлһна көдлмшт белн ик объектмүд бәәнә. Дәкәд болхла, геологин хәәврин көдлмш кех шишлң зура бәәх, йиртмҗин көрңгин һазр шинҗлх көдлмш күцәх кергтә. Федеральн хазна мөңгәр сейсмическ шинҗллтин көдлмш кеҗ, зөөртә бәәрн олх керг давулх кергтәг Александр Афанасенков темдглв. Ода регионд тогтсн эпидемиологическ бәәдлин тускар. Хальмгт давсн хонгин эргцд ковид-19 гемәр 72 күн шинәс гемнв, 94 күн эдгв. Инфекционн больницар 493 күн эмнлһ авчана, һурвн күн күндәр гемнҗәнә. Эднәс 14 ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Пандемия эклсн цагас авн 581 күн хорв. Гертән гемнҗәх улсла харлцсн 3094 күн бәәнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгт «Мама-арһлач» федеральн марһан төгсв. Дииләч эврә бизнес эклх арвн зун миңһн арслң мөңг авв. Һол мөрәг Москваһас хәрҗ ирсн эмч-педиатр Марина Бургакова авв. «Мама-арһлач» марһан мана таңһчд түрүн болҗ давҗана. Тавн өдрмүдин эргцд 25 орлцачнр хулд кедг алвна, эврә брендин, тайм-менеджментин болн соцсетьд тархалһна медрл авцхав. Сүл өдр күүкд улс эврә төсвсән экспертнрин комисст үзүлв. Эн җилин эклцәс авн зарһин приставмудт өр некҗәх коллекторск, кредитн, микрофинансов организацмудыг гемшәҗәх эрлһс 25 күүнәс орв. Нурһлҗ телефоһар өртә болн эдниг меддг улст җиңнүлсн болҗ һарв. Дәкәд болхла, кемр өр эс өгхлә, административн, уголовн, процессуальн, уголовн некврлә харһсн гисн эрлһәс йовдл иргмүд харһсмн. 2017-гч җиләс мөңгнә өр өгх керг федеральн закаһар күцәгднә. Коллектормудын көдлмш бас энүнлә ирлцнә. Закаһар күн өрән өгх зөвтә, болв цуг керг-үүлдврмүд закаһар күцәгдх зөвтә. «Лео 2012» команд Хальмг Таңһчин футболын секәтә первенствин күрл медаль шүүҗ авв. Хальмгт футболд йир дурта, спортын секцд кесг бичкдүд ирнә. Президентин грантын көрңгин дөңгәр эн җил Хальмгин футбольн лиг җил болһн давдг марһа давулв. Кесг бичкдүд талдан регионмудын болн дундан давсн дөрлдәнд орлцв. Цуг команд сәәхн үзмҗтә наад үзүлв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.